Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenew ta fachi ngünen lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyüm, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tukuawash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi. Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Kuyfi pepiluwün dungu. Femngechi müleay yagel pu kulliñ miyawlu, kom tami pu üñüm mülelu lafken mu, kom tami kulliñ mülelu wechuñ mawida mu, faltañmalayngün yagel. Ngen lafken kuse, ngen lafken fücha llemay müleymi, eymi tami dungu mew, eymi nga, eymi yawen mew, tuntenchi ngafle tripantu. Eymi ta kimün müley. Kom lof niey ta kimün, welu tüfachi kimün tripakey ka tukulpangekey mapudungun mew. Tüfachi dungun müley ñi konal longko mew ka piwke mew, welu femal müley ñi allkütulelu müley ñi küme allkütual, küme allkütulu ka longkontukulu ka weluentukey ñi dungu. Püllü, eymi ta ulpel, suerte, tüfachi nag mapu pewen, pewen, entu müta mülepaiñ. Trekayawpan ngülliw mu, püllü kuse, püllü fücha, newenküleaymi, permiso may, rupalen kom mu. Rekülwe pingey feyti mu ta ngillatu ngülampeyüm. Feymu ta ngillatungey ta ngülamtun fücha, ngülamtun kuse, nielu tañi epewtun, nielu tañi kümeke pewma. Wütrakonongey, feymu fey tüfa mu, pünonagümkülen fa tüfa, fey ta rekülwe pingey. Kamarikun, kiñeke mapu mew tüfachi feyentun wüne pepikawkey ta ngen ruka ñi konal ngillatun mew. Kastilla kom küme llal. Ka kiñeke mapu mew kom llellipukey ñi doy ñi nieal ka kulliñkey ta che chem ñi nieal. Langümuwkey kulliñ ñi nieel ka chem mu ñi doy feyentukel ti lof mapu. Tukulpangekey kuyfike feyentun ka wenu mapu kullingekey kom ngen mülelu ti mapu mew. Püllü nüwküley iney ñi ngünemeken ti feyentun dungu. Llemay, amuletuy tañi kom dungu, llemay ta tüfey Chaw eymi mew, llemay ngen lafken mew, lafken kuse, lafken fücha, llemay kom, llemay tüfey Chaw eymi mew, llemay amuletuy tañi kom dungu, kom kimün, llemay ta tüfey Chaw. Wenu Chaw kuse, wenu Chaw. Faw nieiñ ñi rewe, Kayülfu pingey ta tüfi. Fey mu fey 10 lof che akukey feytichi ngillatuwe mew. Doy 500 che eluwkey. Tüfachi Mankian ngen lafken, kañ kushe, fey mu ta küpalelkefiyiñ ta muday. Kawell. Kawellu mollfüñ mu, cordero mollfüñ mu. Wiritungekey kawell pu. Wiritungekey kawell, fey mu ta küpalelngekey ta lafken, küchangekey, yeyam ta feytichi mollfüñ. Ka nentukey ñi nütram ñi kamarikun mu, ñi nütram ka ñi kümeleam ta tripantu. Ti kamarikun dungu fey ta fill nütram tripakey ka. Fill nütram. Fill nütram. Tripakey. Kom. Chumngechi ñi adkünungeael dungu, ñi chumngechi ñi akun tüfachi tripantu ka chumngechi ñi amuael ka tripantu mew. Feytichi nütram ta nentukeiñ. Mülekey yagel ka, yagel, itrofill yagel. Feytichi em, mallel, mallutun ilo. Mallutun, ka ko llemay, kofke, mülele kofke, mültrün, pishku, pishku, fey ta itrofill ta wülnun mapu ka. Fey ti mallel mu tukungekepuy ti külko, chüni, kom famngechi mallel mu tukungepuy, fey ti Chaw Dios ewürütutuy tañi ilo. Llellipun, llellipun dungu. Tüfachi dungu dewmangekey ta mañumtual ka llellipuael elchepelu ka kom pu ngen ñi küme feleam ta pu che, pu reñma ka kom pu lofche. Felimi may wenu küme Chaw Dios, amuleiñ taiñ ngillatun tüfa nga petu nga lukutupayiñ, welu nagkintumupayiñ, kintuwülümaiñ ka wenu küme Chaw Dios. Kutranduamyen may kümelay fey taiñ pu püñeñ piaymi, elunemoiñ ta kom küme newen, elunemoiñ ta kom küme felen, ka feli nga pu püñeñ, kom nga puwküli nga pu püñeñ tati rangi waria nga felepuy, küdawduam llemay ta feli, welu eymi llemay ta kellutunaymi, eymi ta dapitunay tami pu fochüm, pu püñeñ, kom, ka tüfa nga kom kutran nga feli, eymi llemay ta famentunietuaymi, eymi llemay ta kom ta famtukuputaymi, nome lafken nga ütrüftukuputaymi, eymi llemay ta kom küme newen ta nimi, eymi llemay ta elumkün ta newen. Wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, eymi müten ta tamañutunekeeyu. Welu kuydamuaiñ, dapitumoaiñ ka, kom nga chumtelen nga pu püñeñ, ka femngechi kuydanieyman ngañ pu püñeñ, eymi llemay tami pu püñeñ ta elufel, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, welu eymi müten ta kom maneluwün, welu chumtelen ngañ pu püñeñ kuydatunieaymi ka, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, ka feli nga tüfa, mülepay ngañ pu lamngen, eymi llemay ta kuydatunieaymi, wenu küme Chaw Dios, elunieafimi nga kom küme felon, kom küme felen, kidu nga küme puwtuayngün, küme, ka femngechi kom nga küme feleyngün, ningün pu familia tati kom, ni nga pu püñeñ engün. Amulpüllü, fey ta la dungu amulu alwe mapu mew, ñi wechulan dungu feytachi mapu mew, fey ta amulpüllüngekey, wewpitungekey che nielu ta kimün, pichi inaymangekey ñi mongen ñi chumlekefel ta mapu mew. Ka femngechi feypingekey: "Wiñotulayaymi, nien reñma pilayaymi", feypingekey, fey wüla ta rüngalmengekey. Llellipungekey ta püllü ñi küme amutuael chew ñi amuael, chew ñi mülen ta ngünenielu mongen, welu ka femngechi ñi pu kuyfike che yem ñi küme llowngeam. Ano, eluñmangenole, kutrankünuafuy ta che mülele kam mülelu nag mapu mew. Wenu mapu pütü. Taiñ mapudungun niey fentren kimün, ka niey fentren dungukawün. Müley pentukun, koyawtun, ngülam, wewpin, piam, nütram, küymün, ülkantun. Pentuku dungu. Fey ta inangekey ta dungu, chuchi ñi dungun, tukulpangekey küpal dungu, ñi tuwün ka ñi chumlen ñi reñma, ñi karukatu ka ñi lof, epuñpüle tripakey nütram wewpitun. Troytuley ñi wewpin, tripakey wirartun. Femngechi amukey, inangekey ta kimün, fey ta wechupukey wewpin. Ti wewpin inatungekey kimün ka chemu ñi wewpituam. Koyawtun. Koyawtun pingekey kiñe fütra nütramkawün entukelu epu longko. Feymu tukulpakeyngu kuyfike dungu, kuyfike kimün, chumngechi ñi longkongen, chew ñi tuwün, chew müley ñi küpalme, kom feychi dungu tukulpakeyngu. Ka femngechi kiñeke pu machi koyawtufe küpanngelu, ka femngechi koyawtukeyngün küdaw mew, koyawtukefingün ñi llowdungukeetew engün. Feychi dungu entukeyngün koyaw dungu. Feley ka, peñi, feley ka. Fey ta femngechi mu may, fey ta welu may, fey ta küme wünmalefuymi may. Felen, küme wünmalen ta tüfa, ya, peñi, küme wünmalen ta tüfa. Welu ta pichi ngülamtuwayiñ piwiyiñ ta tüfa, fey mu fey tamün. Ngülam. Ngülam, laku wülkey kümeke ngülam, kimeltun dungu, pichikechengeael. Fill adümün mew kimngekeyngün ka kintuyenengekingün ñi lof ka ñi feyentuael ñi mapu mew. Ngülam fey ta dungu, fill dungu mew ta mülekey, kellukey ta pichikeche ñi yamael itrofill nielu ñi mapu, feymew nieael ñi küme felen. Tüfa ta chemimu, iñche ñi füta kukuem, tañi chawem tati, femlayaymi, femkelayaymi, yamkeafimi ta fill ta mülen ta tüfachi nag mapu mu pienew. Wewpin. Kuyfi em fütakeche wewpikefuy, entukefuy ñi kimün kom ñi dungun engün. Wewpikey che nielu ta kimün, nielu ta kiñe dungun. Kuyfi em pu longko wewpikefuyngün. Tüfachi wewpin mew nor dungukefuyngün, norüm dungukefuyngün, ad dungukefuyngün, chem dungu rume mülechi lof mew. Ka tüfachi wewpin mew tukulpangekefuy weychan dungu mew. Müli may, ellaka mu, wewpituluwi ta fütakeche. Wewpitun dungu mew ta müli. Eymi ta allküpaymi ngütram, allküpaymi ta wewpitun. Chumngechi nga wewpitufel nga kiñe wewpitun mu feleayu nga tüfa nga peñi, feleayu nga lamngen piwi pu che. Eymi ta kimpaymi ta dungu, kimpaymi ta ngütram. Chumngechi lefel ta wewpitun dungu may peñi. Piafiñ may tañi peñi piwkülen may ta fachantü ta kiñe küme mañum. Kiñe küme rakiduam may ta elmeketeyu ta tüfa ka peñi. Feley may chacha, feley may peñi, chaltu may piayu tami elufiel tami ngütram, elufiel tami dungu ka. Falefuy nga dungu, falefuy nga ngütram, falefuy may nga ngülamtuwün dungu, tuwün may ta tüfa koyawtuwün dungu mu. Femngechi tañi felen mu ka, femngechi küme ngütram mu, kiñe küme wewpituwün mew, wewpituayiñ nga dungu mu, wewpituayiñ nga ngütram. Tunte pule tañi mongen konümpanieayu ta tüfa peñi, fey may ta gracia may tañi pürakawellun tañi peñi, piafiñ tañi pewkülen pilen ta tüfa ka peñi. Femngechi allkümen nga dungu, allkümen nga ngütram, feychi mapu nga müley ki nga chacha, feychi mapu nga müley ki nga peñi, nierkelu nga ngütram, nierkelu nga dungu, wente kawey nga eluenew nga ñi ngütram, wente kawey nga eluenew nga ñi dungu, pingeputuan, eluwtuputuan, ngütramkadunguleputuan ñi mapu mew ñi lof mew ka. Feley may peñi. Feley may peñi, feley, feley may ta mongen ta tüfa peñi. Ka gracia may ta tüfa, wiñopalepaymi ta tüfa kiñe man kuwü ta tuway ülkawelpaymi ta tüfa. Feley ki chacha, chaltu may. Feley may, peñi. Piam dungu. Kuyfi dungu amulerupuy fill che mew. Ti piam Trentren ka Kaykay piafuy. Fey piam niey fill dungu, kiñeke mapu mew pu wünenkeche kimniey kiñeke wingkul nienien feychi ngünen Trentren üy, ka wechupukey ñi wingkul mew ñi ngillatupuael, fey ta niey ta ngen. Fey Chula ta üy pingey ñi ta Werere, may, fey Chula. Después ta tripay ta ngellipun ta. Nütram. Nütram ta nütramkakey ta epu che, feymew entukeyngün fillke dungu, fillke nütram. Feychi nütram mew tukulpakeyngün mongen dungu, karukatu dungu, nganfillem mülechi mongen mew. Fey pichingelu kay engün, reglengey engün. May, reglengeyngün müten. Fey ta müley tati Alvino, füta Kole, füta Kidel, Kayulew pingey, y ka ta Millalew, y ka ñi pingama ti fütake Nahuel, no, may. Nahuel, Nahuel. Nahuel, ahí está. Fey. Ta Nahuel. Fey engün ta Kole. Metu fam püramey ta ngellipun. Fey ta ñi küpan ta metu ta ngellipulelli engün may. Epew. Fey niey dungu ñi doy rakiduamal ta che, fey ta che ta kulliñngekefuy reke, dungukey epew mew, femngechi adkünungey ñi kimeltungeael ka koneltuley fill ngünen nielu ñi mapu. Kuyfi mu ta fante pichikeche ta tripay ta inalko tati kuydayael ta sañwe, ufisa, iban perimontuy pu. May ta machi ta pi kuyda kulliñ pelu. Kuyda kulliñ pelu kay, chem am che machingelu nielan kultrung pia. Chem am trarian kultrung. Longko sañwe may kultrung piafiñ piki. Tati trüpuwe kultrung am ta külen sañwe. Tati trüpuwe kultrung am. Femngechi ta ka nielay ta machi wichuchemal ta dungu machialu, cocinayalu kom. Eyen tati pu üñüm ta trawüluwi ta kelluwi ka. Triwkü piam ta kefafalu. Y tati llowmachalu, fey ta ka kintungi. Fey tati witrotrokekelan chem witrotrotuelu, fey tati llowalu dungu. Femngechi mu trawüluwi ta kelluy ta triwkü. Ya, kellualu. Rakiñ, fey ta kefechem ta tayül. Femngechi. Fey mu ta mechi ta pichikeche ta miyawi ta kuyda sañwe ta perimontukingün. Femngechi mu ta ka inalko kay ta miyawlu tati. Wüli ta ki pewfaluwi. Femngechi ta müleki ta machi piam. Kuyfi mu. Fey ta te kümelay ti inaltun ta ko, respetanuy ta ko. Igual tati küla fey ti nag pütrantu. Püli ta dueñ tati. Küymün. Pu machi ta küymükey. Küymükey, feymew kimkey ta fillke dungu. Kimkey chumngelu ñi kutrankülen ta kutran, chem kutran ta nien, ka chem lawen ñi duamnien engün. Küymün mew rangiñelwe ngeketuy wente wenu mapu mew ka nag mapu mew. Feymew pu longko ka pu machi mülenolu tüfachi nag mapu mew, kellu konpakeyngün ka adkünupakeyngün ta dungu tremotuam ta kutran. Pu machi müley ñi nieael ta kultrun, tüfa mew pelotu kutrankeyngün, welu ka femngechi ngillatukeyngün ñi tremotuam ñi pu kutran. Kultrun mew pu machi entukey ñi llellipun, ngillatun ka ñi machi ülkantun, amuael wente wenu mapu mew ñi tremotuam ñi kutran. No, machi müten ta kawiñ kura pikey. Machi müten tañi kawiñ kura. Tüfa mew ta müley ta wirin, ta wirin mapu müley ta willi mapu, pewen mapu, nag lafkenche niengey ta tüfa mew. Welu re wangülenngey. Fill mapu mew wenteche, williche niey tañi ngünen, niey tañi kom tañi elal tañi adentul tañi kawiñ kura mew. Fey ta iñchiñ tüfachi kultrun, dewma nagche mungel, dewmakey ta kapüra trülke ta tüfa. Kuyfi ta tüfa, ini ta pekanka ta dewmalafuy, pekanka ta awkatulafuy. Re machi ta ngünayefuy ta tüfachi kultrun. Dewmangey yamün mew, dewmangey, newenmangey, kintulngi ta feychi awkiñ. Mawida mew ta kintulngey ta newen, müley ta awkiñ chew tañi trawawal ta tüfa mew. Awkiñ ta niey. Nielay ta pekanka dungu ta ponwi. Tukulelngey ta re newen, tam müley ta re plata newenngealu ta machi ta dewmalngey. Ka femngechi dewmangey kultrun, apon küyen mew pin ta mülefuy, feymew newenngekey, feymew alüñmakey, feymew chay wikürkelay kultrun pin ta niekefuy kuyfike machi. Feymew ta dewmangekey ta apon küyen mew. Yafüngeael ta trülke, yafal ta kultrun, yafal tañi püllü ta machi küme tañi newentuael. Feymew ta müley ta newen ka femngechi ponwi tukulngey ta newen, kiñe küme wirarün, kiñe küme awkiñ inanielu mapuche dungun ñi newen ta koni ta tüfa mew. Kakerumeki tañi trawawüngi ta kultrun, kakerumeki tañi awkiñ, kakerume chemngi ta tüfa mew. Meli, epu ñaña ka epu fotüm wirarütukuy. Fey tañi awkiñ ta müleki kultrun mew, ka femngechi kintungi feychi awkiñ, fey ta awkiñiki, fill püle ta puwki ta awkiñ. Ülkatun. Fey ta ül tripakey piwke mew chumlen che ñi mongen mew, femngechi tripakey ti ül rakiduam mew kam weñangkün dungu mew, femngechi amukey ti ülkatun. Ti ülkatun mapuche mew ñi mongen niey ñi ad, femngechi amulkey ñi dungu. Ka inakey feyentun ül, ül püllü ka mütrüm püllü, fey ta nentukey ta machi, fey koneltuley nielu püllü. Ti ül amulngekefuy che mew, ka chumlen mapu, wall mapu, itrokom ka.